हेलो, नमस्ते, प्रणाम दोस्तों, भाई एवं बहनों, माताओं, पिता तुल्य बुजुर्गों, प्यारी प्यारी भाभियों, नन्हे मुन्ने बच्चों, आप सभी के श्री चरणों में सादर प्रणाम है। और आप सभी का राजेश सूर्य सुल्तानपुरिया में स्वागत एवं अभिनंदन वंदन करता हूँ तहे दिल से। वीडियो को पूरा देखिएगा, लाइक शेयर कीजिएगा, प्यारा प्यारा कमेंट जरूर कीजिएगा, अपने अपाहिज भाई को प्यार दुलार दीजिएगा। आप ही के दम पे है आपका अपाहिज भाई, और जो हो सक रहा हम दिखा रहे हैं, और कोई खता कसूर हो जाए क्षमा करना। आज देखिए हमारे यहाँ बदरी है, एकदम पूरा मौसम गड़बड़ हुआ है, कोहरा भी हल्का है और मौसम भी गड़बड़ है। हम सोचे एक छोटा सा ब्लॉग बना दें और आप लोगों को दिखा दें। तो इसको प्यार दुलार जरूर दीजिएगा, इस वीडियो को पूरा देखिएगा। देख लीजिए, हम अपने घर पे ही हैं, इधर हमारी मड़ई है, इसमें हम रहते हैं। देख लीजिए, हमारे घर के सामने खेत है, सरसों बोई हुई है, फुलाई है सरसों। देख लीजिए, कितना मस्त लग रहा है। इधर हमारा पैरा रखा हुआ है। इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा, आप सबसे रिक्वेस्ट है तहे दिल से। आई गवा बदरी के दिनवा, आई गवा बदरी के दिनवा, सुन हमरो सजनवा। आई गवा बदरी के दिनवा, आई गवा बदरी के दिनवा, सुन हमरो सजनवा, मान हमरो तू कहनवा, मान हमरो तू कहनवा। मड़ई पे मड़ई डलावा पल्ली जाजिम, मड़ई डलावा पल्ली जाजिम, त हम रहबै सजनवा, तू मार हमरो कहनवा, तू मान हमरो कहनवा। आई गवा बदरी के दिनवा, आई गवा बदरी के दिनवा, सुन हो सजनवा, तू मान हमरो कहनवा, तू मान हमरो कहनवा। चाहन करैबा रहब कहाँ, परस जब झिम झिम पनिया, मान हमरो कहनवा सजनवा, मान हमरो कहनवा। आई गवा बदरी के दिनवा, सुन हो हमरो सजनवा, मान हमरो कहनवा सजनवा, मान हमरो कहनवा। जय हिंद, जय भारत। इस वीडियो को पूरा देखिएगा, प्यार दुलार जरूर दीजिएगा। देख लीजिए, आज मौसम गड़बड़ है, अपने दुआर पे हैं और हम दतून कर रहे हैं अभी सुबह सुबह। और देख लीजिए, यही हमारा घर है इधर। ये मड़ई है हमारी, भैंस और बकरी यहाँ बांधी जाती है, देख लीजिए। तो वीडियो को अब यहीं पे एंड करते हैं, वीडियो बहुत बड़ी हो जा रही है। इस वीडियो को प्यार दुलार जरूर दीजिएगा, पूरा देखिएगा। वीडियो को लाइक शेयर कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और अपना सपोर्ट जरूर कीजिएगा अपने इस अपाहिज भाई पे। और वीडियो पूरा देखें, चैनल सब्सक्राइब कर लें, जो कुछ खता कसूर हो जाए क्षमा करना। तो अब वीडियो का एंड करते हैं। जय हिंद, जय भारत, जय भीम, नमो बुद्धाय, नमस्ते, प्रणाम।